En place ɗum heɓay duuɓi 2 janngo. Yewtii men tigi tigi on golleeji ɗi waawɗaa waɗde ɗin e nder ɗii duuɓi 2 feƴƴuɗi ɗo, si yewten taw eɓɓooreeji aroyay ɗin kadi, wiyen ɗum pour l'avenir, madame. Voilà, haray ko waɗi adii kon taw mi salminii julɓe Alla ɓen fof, mi yettii ɓe muraadu moƴƴuru. Haray no hollirɗon non ko Mariam Touré, journaliste jonɗo ka meɗen Mamou, présidente Moƴƴobere, assistance humanitaire d'urgence. Haray taw, je voulais juste rectifier un peu. D'accord. En fait, Moƴƴobere nde naa Moƴƴobere an. Ko Moƴƴobere yimɓe buy. D'accord. Bien. Wonaa min tun kadi sincide. D'accord. Ko yimɓe nayo hawti sinci Moƴƴobere nden. Ɗum ko Amadou Sow et Monsieur Foula, qui est mon mari, Abdoul Salam Sow, et mi Mariam. D'accord. Donc, ko menen ɗon woni ko hawtiti sinci Moƴƴobere nden. Ko waɗi le sombo ɗum, min e Amaso e moodi am men yawno Conakry, e ko men yaade ka villageji, men waɗa reportage, men yiida e jamaaji ɗin ton, men humpito satteendeeji wonɗi ton. Et justement ko ɗum wonnoo ko men jokki, men ɓay men yekka villageji, men ara souvent men tawa y a beaucoup de difficultés. Finalement, men heɓi partenaire gooto wallitiiɗo men e fee difficultéji ɗin. Ko non men jokkiri yaa men sinci Moƴƴobere nde. Oui. Oui, haray a yewtii men fii nde Moƴƴobere nde, ko création Moƴƴobere nde. Jooni yewtii men e nder ɗii duuɓi 2 ɗo, peut-être en résumé, activitéji ɗi waawɗaa waɗde ko honɗum e honɗum, balle honɗum waawɗon waɗande jamaaji ɗin, nooneeji balle ko waawɗon ko waɗde? Waaw, c'est énorme, hein? Golleeji ɗin, c'est très énorme. Sen ƴetti Labe tun. Objectif ONG on ko gollal ngol Lagine fow. Kala julɗo Alla hatonjinɗo e ballal, si fotti e amen, si tawi woni feere nden o weeɓani men on, sa inchallahu, mi waltoto on tigi, parce que ɗum e faandude e Moƴƴobere nde. So holli non mi hollu haray golleeji ko men jokki, ko men waɗi kon ka e ɗii duuɓi ɗo, haray, oui, oui, haray ko non woniri, haray min waɗi golleeji buy. Sen ƴetti cuuɗi darnaaɗi ɗin, min darni cuuɗi jeɗɗi. Oui, min darni cuuɗi jeɗɗi. Wona suumaye feƴƴuɗo ɗo, min darni cuuɗi nayi. E nder suumaye on, dans un mois, nous avons construit quatre maisons. D'accord. Oui, min darni suudu ndun Teliko, ka suudu sumundu ndun. Min darni suudu ndun Hoore Maamun ka yummiraaɓe Keenguuɓe ɓen. Min darni suudu ndun Dindo ka yummiraaɓe bumɓe ɓen. Hari en même temps ka meɗen mari équipe wonnooɓe darnude kadi ka meɗen Tarambaali. Ɗum ko nokkuure jeyaande Labe, yummiraaɓe wonnooɓe waalde ka kamɓe e gertooje maɓɓe ɗen, ka ci'um. Déjà, inchallah, ɓe buuji ɓe ka laawol, janngo kamɓe tigi ɓe seento ka Maison des Jeunes. Ɓe holla jamaaji ɗin ko honno men tawrunooɓe ka maɓɓe ka bootey, haa hannde ko ɓe fewndii ɗon. D'accord. Ko non woni. Oui, bari, oui. Voilà, ara men. Kono mi lannaali akiiji ɗin non. Voilà, non, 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 justement, allez-y, mais comme il voulait poser une question. Non, allez-y, allez-y. Allez-y. Voilà, min inni men darni cuuɗi jeɗɗi, men darni jaamiije jeego, meɗen nanngani jeɗɗaɓo on. Min waɗi forageji heewuɗi, min waɗi puits amélioréji kadi ko fota wona seeɗa, parce que jaamiu kala darnaaɗo, min takkay e forage, ma min takka e puits amélioré. Min darni école mo six salles de classe, nokkuure ko wiyetee Koben. Min jonni ɓe kadi adduction d'eau. Donc, feewno saa'i ɗo ni meɗen darnde kadi école Kuredi, ɗum ko Segeya nder Kindiya. Et en même temps kadi min waɗani ɓe forage. Donc, en quelque sorte, miɗo waɗi golleeji tawata vraiment c'est des choses qui sont vraiment réelles sur le terrain. Si en ndaari kadi ɓe min ñawndi ɓen, min ñawndi yimɓe buy, nafakkaaji ɗin kadi tuma wo tuma mbeɗu ɓe ɓen wallitii ɓen, miɗen naɓande ɓe nafakkaaji, min yalta kadi ka caye, min waɗa donji ko yowndiri e mbuuɗi zakkaaji, ma piiji gono toon. D'accord. D'accord. Le micro de Mariam. Voilà, wano o holliri ɗo ni, c'est-à-dire les réalisations sont vraiment énormes. Mais kono ɗum ɗo fof wawata feƴƴirde ni tun. Wano darnugol cuuɗi, darna juulirɗe, darna lekkolji, jasa forage. Ɗum ɗo fof sa ñawdana on. Voilà, ñawdana on, ça demande assez de moyens. Donc haray ko on won ɗon heɓirde wano ko on ɗon waɗirde ɗe balle ɗe on ɗo waɗde ɗo fof? Bon, la première des choses d'abord ko barki. Anndi wo si goɗɗo no ɓura ma jawdi, ɓura mo barki foolaa mo. Donc menen taw yimɓe wonɓe ɓen ka Mojobere ko ɓe yimɓe ɓe Alla waɗi barki e mum. Ça, c'est la première des choses qu'il faut remarquer et qu'il faut constater. Deuxièmement, haray partenaire ɓe amen ɓen, Alla no okki men partenaire ɓe, tawata ko yimɓe kadi ɓe Alla waɗi barki e mum, marɓe feere, kontay ɓe ƴetta mbuuɗi jonna ɓe, ɓe kontata. C'est-à-dire, c'est des partenaires qui nous financent sans compter au fait. Ils prennent de l'argent, ɓe jonna men, sans attendre quelque chose devant, en fait, ou bien derrière. Waɗa ɓe sadaka. Waɗa ɓe sadaka, tawata vraiment ɓe hullata sadaka mo ɓe woni wadde on. Chaque jour que Dieu fait, alhamdulillah, nous obtenons de nouveaux partenaires. C'est des partenaires qui nous suivent, qui sentent en eux que oui, le travail que nous faisons, ça vient du cœur. C'est pas du blabla, c'est pas un travail bâclé, mais c'est un travail qui vient au fond du cœur. Donc forcément, même si t'as pas les moyens, tu peux prendre, si toutefois tu vois nos activités, tu vas prendre un petit montant pour nous remettre pour dire Mariam travaille avec. Ah oui, d'accord. En fait, mi inni, sa ndaari golleeji amen ɗin, marɗa mbuuɗi, a mara mbuuɗi, hay si tawi woni ko 10 000 francs njoytiɗa, a ƴettay ɗi jonna men inna vraiment gollire ɗiɗo parce que golle ko woni ɗon golle kon, hino hatonjini e ballal. Donc, en toute sincérité, pour l'instant, laamu ngu jonnaali men mbuuɗi, men gollir. Mais il faut reconnaître que c'est des personnes de bonne volonté. Partenaire ɓe amen hannde, nous avons pas mal de partenaires. Hiɓe ɗuuɗi ka yaasi muraadu moƴƴuru. Hay woɓɓe no Lagine ga. Parce que y a certains membres du gouvernement, hay si tawi woni na laamu ngu jonni men, mais hara ɓe laami télé ma ton de, si tawi woni piiji goo yani fii jaamiije ma cuuɗi, ma si ɓe yi'i goɗɗo hatonjinɗo e ballal, ɓe nodda men, ɓe addana men mbuuɗi, ɓe no vraiment golliree ɗum ɗo e ɗum ɗo. C'est comme ça qu'on collecte l'argent. D'accord. Haray déjà ɗon en anndi ko no fon on woni heɓorde. Maintenant, si ɗum ɗon fof, oui, allez-y alors. Bon, ko mi faamno wano justement ka balle ɗon, no woni heɓoraade non. Ɓe holli gouvernement alaa financé ɓe. C'est des personnes de bonne volonté. Ɓen haray ko wano, disons, hollaama woɓɓe ko ka nder leydi ga woni. Wano ɓen ɓaawooɓe e haray ko yimɓe men wonɓe ka leyɗe ɓaawooje ka, haray ko wano ONG ji kadi sifa mooɗon no on ɗon évoluirde ni, contacte ton, fii yo anndi ɓe haray ɗo wadde sifa ɗe golle ɗo, ɓe wallito wano portooɓe ka, haray ɗon kadi ko no wonir. Déjà, taw notre force, nous, on ne contacte pas quelqu'un. C'est ko partenaire ɓen tigi woni men e noddude. C'est ça aussi la force que nous avons. Menen si men waɗi golle amen ɗen, menen si men waɗi golle amen ɗen, ko partenaire ɓe ɓen tigi woni ƴettuɓe téléphone ji maɓɓe ɗin, nodda men. Min hii huunde kaari, donc miɗen naɓude mbuuɗi fii yo wallitoro huunde. Himɓe goo wonɓe men e wallude, tawata ɓen ɗon, c'est pas des personnes, hara ko individu en fait. Miɗen mari partenaire ɓe walla men, hara c'est des Turcs, hara ko marɓe mojo ɓe, hara ko Turc ɓe. Way men heɓi ɗum ɗo, men heɓi kadi e Belge ɓe. Wona sen ƴetti misal, AHBL Family, wonɓe Belgique. Ɓen ɗon woni ko financi men, ɓe waɗani men puuji ka meɗen Lagine ɗo. Donc ɓen ɗon ko portooɓe wonuɓe Belgique. Min heɓi kadi Turc ɓe wallitiiɓe men, ɓen ɗon kaka suumayeeji addanta men mbuuɗi, e ɓen na ɓe wallitoroo men, fii justement nafakkaaji ɗin, huntigol musiɓɓe ɓen, sunna ka tigi ɗin. Woɓɓe kan no ton, justement hara ko Guinéen ɓe, mais hara ɓe goldude e portooɓe ɓen. Si en ndaari wa misal, miɗo mari kadi page TikTok, portoojo goo no ɗon, on ɗon ka TikTok hii men, on ɗon kadi jooni à chaque fois, addana men mbuuɗi, o inna men jonnu miskinaaɓe ɓen. Donc, kay ɓen ASB Family ɗon, to ɓe arno Lagine ga, ɓe portoojo kadi no goɗɗo maɓɓe ton, ono kadi wanno kadi financement feere. À chaque fois, on ɗon adday inna men walli ton miskinaaɓe ɓen, wona jukkuɓe, boofooɓe, ɓe yiyata, quelque chose comme ça. Haray vraiment, meɗen mari partenaire, hara wona Guinéen ɓe kadi. D'accord, min lanndal am ɗo Mariam Touré, haray mi faala anndude wano ɓen balle fof, wano woɓɓe no nawna ɗo. Ko honno ɓe waawata ma hiidirde e mon fii yo ɓe heɓu ballal? Ko honno ɓe rewirta ɗum haa ɓe heɓa ballal? Ɓay woɓɓe tigi no rewa hay ka radio ɗo, walla lan men yiida e ONG Mariam Touré. Ko honno on ɗon ƴettitirde onon e ɓen? Ko honno on ɗon faamondiri? Non, on faamaali. Menen yiidugol e amen na mbuuɗi yoɓetee. Na kadi vol soodetee, wonaa goɗɗum ngoo wattee. Kono ko ƴettiɗaa woo jamaaji gon ton, hara il faut forcément que frustré ɓe heɓoo. D'accord. Sara ɗum eɗen wakkili beri ko men waawi kon. Kala faalaaɗo men hiide wonaa ko satti. Anndi ɗum a tuma hari men alaa siège. Ko waɗi noon ɗum, parce que menen meɗen priorise ballal jamaaji ɗin. So men ndaari mbuuɗi ko men investisi kon fow, ko men watta ɗon ka siège amen, a taway ko mbuuɗi heewuɗi. Parce que fin de mois ɓe ka siège, min yoɓay 1 million. Ɗum ɗon ko mbuuɗi ko min waawayno ƴettude, min jonna miskinaajo ko wara min ñammina e on no lewru be lewru. D'accord? Min ɓay partenaire ɓen hoolli e min waɗi ɗum ɗon, jamaaji ɗin yahay ka suudu kadi min ko mi wonno, notamment min ko mi won ɗon, wonde haa ko ɓiɓɓe am ɓe jippo ka leydi waalo, kamɓe ɓe waalo ka danki, parce que haray hiɓe heewi ka suudu moƴƴa non. Si a woni bimbi yooti, a taway yimɓe njowo han jeego ka, hara ko nawnuɓe ma hatonjinɓe ballal. Jooni noon min heɓi siège, min heɓi bureau ji amen ɗin. Jooni pigi ɗi fof ko to watta. Siège on kon to woni? Haka Maison des Jeunes. D'accord. Sa yehi tun ɗon, a becce Maison des Jeunes, ka station o woni ɗon. On étage dow ɗon, ko ɗon siège o woni. Kala mo landiɗaa ɗon ko nto siège amen on woni, ɓe hollete ma, kadi no windi, plaque on no ɗon, no windi assistance humanitaire d'urgence. D'accord. Hara hiɗon programme o fii duuɓi ɗiɗi. Ibrahima Sow Silla, ou bien? Hiɗon programme duuɓi ɗiɗi fii ONG mo ɗum ko janngo watta, ka Maison des Jeunes. Yewtee men ko honɗum kadi eɓɓuɗon ton janngo? Waaw, meɗen heɓɓi piiji buy. Gogo taw, ko tummbondiral moolanangal men ƴeɓɓi. Men hollitii laamu ngun, yo ɓe yaw ɓe tawde e amen, min holla ɓe golle ko ɓe jokki kon. Fii yo ɓe anndu meɗen hatonjini e ballal maɓɓe ngal. Fii yo ɓe anndu ko Gine men men woni wallitaade. Beru ko men golli kon ɗii duuɓi ɗoo fow, ko jamaaji ɗii wallitii, laamu ngu wallitaaki men. Donc, haray meɗen hatonjini e maɓɓe, fii yo ɓe ƴettu jawle leydi ndin, ɓe jonna men, menen kadi men yaha men wallitoo fulasooji ɗin. Parce que menen kala mo men walli, sa ndaari, a taway on no hatonjini e ballal. Ɗum ko goo. Deuxièmement, partenaire ɓe amen ɓen, ɓe alaa ɗoo ɓen fow, ɓe immina représentant ɓe ara, kamɓe tigi ɓe siiva men en live. Haray ɓe suuti golle ko woni fiɗɗude ko nden ñande ka Maison des Jeunes. So en iwrii ɗon, kala mo annduɗon men walli, Lagine, janngo haray ɓe ka Maison des Jeunes. Fulasooji ɗi fow addi représentant. Wona sa ƴetti Bukari, ko e nder Popodara jeyaa. Min waɗanii ɓe forage. Min yawno ka maɓɓe, min anndaa hay gooto. Min yawno Pammoy waɗugol forage, délégation iwdi Bukari, ɓe faalaa min walluɓe. Woni ɗon quelque temps, min yi'i min okki ɓe ndiyam. Ɓen nii ɓe ka laawol, ɓe yimɓe njelo, hiɓe arde. Pammoy no arde, mi waɗa men kadi forage. Mi holli on Tarambaali, ɓe men darnani suudu. Min oti kadi ndiyan hoɗo ngon, ɓen kan no ka laawol no arde. Ñasagala ko ɗee balɗe men waɗani ɓe juulirde moolanaande Maali. Ça, c'est en Mali. Mali, après Yembere, Gaya, c'est ça, c'est dans Gaya, oui. Donc, ɓen ɗon kadi, hiɓe ka laawol. Donc, yimɓe ɓe men walli ɓen fow, hay jukkuɓe ɓen wona Alajji Kurawun Dale Ngasara, yimɓe ɓen yi'i Alajji, on jukkuɗo boofojo ɗon, ko yo ronde o adde. Ɓe rondike mo, ɓe addi mo haa Labe, ɓe woni mo ka laawol, ɓe arde ma mum. Haray donc, janngo tummbondiral jamaaji ɗin fow hewtay, ɓe sifoo ko honno men walliri ɓe. Fii yo yimɓe ɓen anndu, golle amen ɗen, c'est pas des vidéos seulement, mais c'est le concret qui est là, au fait. Et justement, nal naali, haray kadi partenaire amen no yooɓini men buy, ɗon anndi ko men yaltiti o, ko ma men itta sadaka. Wonaa wirtere ma hollitaare, mais c'est ko golle amen ɗe wayno. Kala mo men waɗanta ko ma men ƴetta mboɗo seedeeji, men annitina partenaire ɓe amen ɓen, wonde ma ko ni men golliri. Woɓɓe goo kadi njemba ɓe fii waɗugol ko moƴƴi kon. Donc, hara meɗen miiji janngo waɗugol piiji buy, ɓokkitigol nafakkaaji, maaro, nebban, basalle, piiji moodi heewɗi buy, on anndi suumayo no faandi. Haray ɗin ɗon fow soodaama, haray meɗen kippay, inchallah, no hewtira janngo bimbi ka maison, haray si jamaaji beriyawɓe ɓe men innaa men waɗanay fow, kono meɗen eɓɓi ɗoo wallitagol miskiinaaɓe, inchallah. Voilà, justement, ko ɗum no landaade, mais fayda ɓe jaabike landal ngal. E ko anndugol ɗum, wona janngo, ma jamaa on no wolliri non ɗen, fow e muɗum ma heɓa yimɓe, heɓooɓe mettu ɓernde e golle maɓɓe ɗen. Ko tawata janngo, programme janngo on, haray ko weeɓutugo golleeji. Ka organisation o waɗi kon, e wallitagol yimɓe heyɓe waawooɓe tawdeede e murandu, ko ɗum woni ton ɗin. Kono haa janngo, alaa ko programme gooto woni ton. Hino jamaa wota yaw ton haa wona débordement, haa si innama ballal ka meɗen Lagine ɗo, eɗon anndi kon no piiji ɗi yaawata. Non, on faamaali no mi holliri on nii, gogo tawo, si men yehi ko installugol invité ɓen, si men gaynii men holla laamu ngun, haray yimɓe ɓen, haray ɓe men walli ɓen no ka salle nder ga, kamɓe tigi men waɗa projection, hara jamaaji ɗin iyay. Par exemple, ñande nde men attinoo hiwgol Neene Tarambaali, ko Abede yawnoo hiiɓe ka bootoy. Ko ɓe tappu bootooje ɗen, ɓe yeeya, ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Donc, ɓe hollay on première vidéo ɗon. Deuxième vidéo, min, mi yawno, mi yaadi e Monsieur Fula. Men yehi, men tawi ɓe, nden ñande ɓe ka cunnguɗo, hiɓe wondi e gertoje ɗen. Tawi hay danki maɓɓe, danku leɓekun, tawi alaa ko leɗɗe ɓe waɗi, ɓe aafi, heɓa ko ɓe waaloo. Parce que ɓe njomba moodi maɓɓe feƴƴiɗi, ɓe alaa ɓiɗɗo. Nden ñande kadi men yaltina. Men yaltina kadi, donc, une semaine après, tawi min heɓi financement iwruɗo Amérique. Il y a une association des femmes, ƴetti total financement o fow, darnango ɓe, équipe a suudu. Donc, min ara min hollan ko min diɗi ɗon, min darni suudu dans un mois, tawi min gayni. Min ari min meubli suudu, min naadi danɗe, e julle, min waɗi fow. En quelque sorte, ko ɗum non min hollata janngo. Si min gayni, min procéda non e senndugol nafakkaaji ɗin. Haray non sécurité on no takko amen, ɓay toon tini, e ko goonga meɗen woowi senndugol ñaameteeji ɗin. Mais wonde kadi meɗen heɓa satteendeeji ɗum ɗon. Ɓay ɓe aray ɓe déborda hoore amen, wonde meɗen tigo karam men yaltita ka mbatu. Donc aray men faalete ka ɓay men wolli sécurité on, ɓe tawdete e amen. Ɓe yaha ɓe kippa, wonaa hulɓingol goɗɗo dey, ko woni kadi wonaa gardugol men. Parce que menen men yewtaali ko men garde. Menen hay ñande ari ko men laamoto, ɓay men wowti jamaaji ɗin, goɗɗo gardataa men. Menen ko honɗum wonani men janngo sécurité on ton, ko ɓe ara ɓe joɗɗinana men yimɓe ɓen, men ƴetta ñaameteeji ɗin, men jonna jooɗiɓe, men fof hara appétit. En fait, quelque sorte, hara ordre no ton quoi, en fait. Ko ɗum ɗon. D'accord, haray ɓay ka lannoode wonde émission o. Haray Mariam Touré, wano hatonginɓe ballal ngal ka ittude no gasa janngo. Ɓen ɗon kadi ko ɗum hara woɓɓe buy no hatongini ballal o ni ni, parce que si en ndaari wano ka men Mamoun ɗo, haray yaltaali e ka men Mamoun ɗo. Woɓɓe no nawni, ɓen men fof si nani hito ma ni, haray ɓe hatongini ngal ballal. Ɓen ɗon kadi si hewti ton, ko non ɗon tan. On anndi janngo si yehi ka maison, haray on ɗon no joɗɗina spécial réception o yimɓe ɓe. Kala hattonjinɗo e ballal, o nootete janngo. Ça va d'ailleurs no faciliter la tâche, fii haray golleeji amen ɗi. Hiɗon nganndi golle amen ko yahugo ka fulasooji, ko woɗɗitii ton. Jooni non ɓen ɗon tigi si nanii ɗum ɗo, ɓe immike ɓe ari, ɓe jonnay men numéro maɓɓe. Hara ñande men faalaa yaade woo, men nodday ɓe tun, men inna meɗen fokkiti nokkel kaari. Men ndaa son faltike. Anndi hara men anndi, parce que o objectif Moƴƴoɓere ɗo, ko naa fii Maamun tun de. Non. Surtout ça. Na? Wonaa fii Maamun tun. E ko homɓe waɗanaade Moƴƴoɓere, ko kala innaaɗo Guinéenjo. Hay ɓe Kankan ɓe min ni meɗen invite ɓe. Haute Guinée, Guinée forestière fof no invita. Kamsar, Boké fof no invita. Ko waɗi miijo amen ko yawgol kadi golla golleeji telemma ton. Ko hay haa jooni men yahaali, c'est parce que y a des moyens qui nous manquent. Mais petit à petit, on va le faire, parce que men waɗi golle Dabola, mi yahay han suumayee feƴƴuɗo, mi yahay feƴƴutuno, mi yawno han Dabola, mi waɗi nafakkaaji. Donc, aran quelque sorte, ɓay naa mi fenan on, kala Guinéenjo hewtuɗo ka maison ɗon janngo, wooday ko min winndi mo, min enregistré mo, si ñaametee no woodi o hendo, si alaa, min yawoyay ka makko, min wallito mo berutaajo amen on. Voilà, Aïssata, min ko une dernière question. Eɗen anndi, enen ɗo fof eɗen siifa Mariam Touré ka page makko, e balle ɗe wonde wallitaade jamaa on. Haray kadi no woodi yimɓe ɓe tawata ɓe weltoraa e télé mo ngon senngo ɗon, ɗen ko tawata ɓe sabotay, woɓɓe no waɗa piiji goɗɗi, ɗi tawata kanko Mariam Touré ɗi o hawrinde e majji. Kono wata gérirɗen ɗon, o muññoo ka ɓernde makko, o toppitoo golle makko moƴƴuɗe ɗen. Au fait, il y a trois choses. La première des choses, la weltani Allah ko Allah hokki lan ko moodi giɗo, moodi hiɗɗo lan, moodi kalmoowo lan, moodi darantooɗo lan, moodi innoowo lan: Mariam, ko min fegata hikkira ɓaawo. Anndi si Allah no hokku ma ɗum ɗon, hare ko chance mo lanaa. Donc, si tawi woni Allah no hokku ma ngal ɗon dewgal, tawata gorko mo haala e fanka, wonna ma tu ne parles pas, c'est moi qui réponds à ta place. Je pense que ça, c'est un atout. Ko watu njano non. Allah no hokki lan ɗum ɗon. Deuxièmement, kippu amen on, ko kippu tawata yataamo jannga ka nder Moƴƴoɓere amen. Nous sommes tous des intellectuels. Min fow amen, min gayno janngude, min hendi diplômeji amen ɗin. Donc, c'est aussi facile pour nous de gérer, en fait, le stress. Maintenant, son faltike. De l'autre côté, troisièmement, on vit avec. Parce que men faami, yimɓe ɓen, c'est pas des critiques qu'ils font, mais ko sabotage. C'est des gens qui sont haineux. Ko yimɓe nawlayɓe men. Sabu na, sa yi golleeji ko men golli kon, wallahi, sina marɗo imanaaku, o wonay mon e golle amen ɗe. Donc, ɓay min faami ɗum ɗon, minen tigi de fois, moi-même de fois, mi falta waɗango ɓe challenge quoi, en fait. Mi wallitoo ɓe. C'est parce que l'équipe dit non, Mariam, pas de challenge avec les critiques. Pas avec sabotage, il dit. Sina ɗum, mi, Mariam, je suis prête à les aider. Partage na ɓe han sabotage ɗon. Mais les partenaires n'acceptent pas. Parce que partenaire ɓe sago maɓɓe, nayo ɓe yiw, hay la ndaara ɗin ɗumaaji, au fait. Je sais pas si vous comprenez. Sinon, en toute sincérité, jooni ɓay, jooni hay ɓe waɗi sabotage, ndaarata men. Parce que ɓe waɗino han men wowti. Jooni ɓay men wowti, on vit avec. Alhamdulillah, partenaire ɓe amen ɓen, ko kamɓe si yi huunde ɓe nanoo. Ɗum ɗoo noon min yii, min yiɗaa réplique. Jonna e min mbuuɗi ɓen tigi, ko kamɓe na min noota min réplique. Anndi mo jonnataama mbuuɗi si haali ɗum ɗon. Haray, franchement, sina perdugol tan ma. T'as pas le temps à perdre, quoi, en fait. Merci, Mariam Touré. Merci beaucoup. Merci, merci. Ah, on jaaraama, eɗen habbi on nani. Très bien. Non, mais il y a mes confrères. Non, il y a mes confrères. Haray ko ɗe welta min, déjà miɗe welta e collègue amen. Awa. Eɗe nannditina e ɗum jamaaji ɗin, ɗo wonde e ɗin balleeji ka won ɗon. Ko ɗimmojo men ko wonɓe gollidude e wonɓe jawdude bimbi e kiikiiɗe. Merci, Mariam Touré. Merci. Courage, hein. Haray